Lao émsin ngolu léla supak মানে dé একদম koto bo, নতুনকৈ লাও একদম যেতিয়া 20 টকা হৈছিলে, ngolu এতিয়ালৈকে মানে 26,000 টকাৰ মানে ngolu এতিয়া মানে ngolu লাও বিক্ৰী কৰি পালোঁ। গতিকে ngolu এইবিলাক পদক্ষেপ লৈ পেলাই ngolu সমাজত থকা মানুহবিলাকক বা সমাজত থকা নিম্ন ছাত্ৰবিলাকক কেনেকৈ উৎসাহিত কৰিব পাৰিম? Ngolu এতিয়া চাকৰি বাকৰি kama, ngolu প্ৰত্যেকজনে opan érang lokké tani, poriné tani হিচাপে ngolu মানে, ngolu sin নিজে স্বাৱলম্বী হ'বৰ কাৰণে ngolukké নৱ প্ৰজন্ম হোৱা মানে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক bulu আকৌ পুনৰ ngolu মানে, ainé tanipé ilanam légang ngolu এইবিলাক কামটো কৰি গৈ আছোঁ। Ngolu silo sé Bati Manok dolung sé gíal dung. So ngolu Obonori Sí:sang Opé NGO group lokké sé bulu aríg inam, oko oko aríg ém idu:ji ngolu silo ka:polai. Sé kangkanpé ngolu al ginam sin ka:bek dung. So lé léné sin dung. Oko okom lédu so, ngolu appíngé baru buluk asin do:ying ko kinpolai. Okko aríg ém idu:n ai? Take aríg. Takém ai lédu:n. Také, ka:to, také. Také lédu:n. Sé biangko ma madír dokké také dakui. Adang ko lélang ka dei. So, bulu স্বনিয়োজনৰ কাৰণে bulu আয় উৎপাদন sunam légangé, so, NGO sém bulu solainam légangé sé aríg inam ngolu ka:bek dung. Appíngé sémpé ngolu SHG gut kídí:dé rokom sémpé imílo aipé ainé do:yingé. So ngolukké nibonua kídí:dé sabolombi hobo porakoi ngolu aríg sim ipé lagidak. Sé ngolu kaman, dangoria a:bu, ka:tok, bí takém lébomdung. Aiyopé kapé lédakji édém ngolu sugam, kapila lédu:ji édém sugam ngolu buluk asin do:ying kídí:dém ngolu tatkupé. Ai, nonyé bagor du:n ai? Sé kisumané ali tupsama:pé lé. Kisumané sé ali tupsa ngamla létung. Hulupé prai 1 bigha kopé among sé. Buluk kinkam, buluk alok kinkampé 1 bigha. So ngolu aso NGO lok luir a:bu Suborno Medok kolo ngolu do:ying kídím tatpopé, bulu kapila sé ager kídím gerdu:ji. So bulum tu ngolu ka:mílo, 20 January do sin bottérunné kébang ko ba:la so ager gernam ngolu ka:bekto. So silo sin ngolu ka:bek dung so aríg inam ager tarung ko. So kapín aríg ém modu:ji, kapila modu:ji, kapín légangé modu:ji, sé do:ying kídím, buluk asin do:ying kídím ngolu tatpolai. So sir bí do:ying ako lubi kitéika, sé okkom modu:né, oko aríg ém modu:n. Nolu so aríg inam kosin ka:bek dung. NGO hisapé aríg ém siné idu:n, édé do:ying dém ajjo:ko lubi kitéika. আচ্ছা, ঠিক আছে। Ngo, kiba asile? Agin Lutad mane channel lo:pé ngo kumpasudung. Aru oxex dhonnobad jonaisu. 17 son dokké bo, sé ngolu Obonori Sí:sang Opé émna ngolu jitu NGO gothon korisu, édé gothon dokké ngolu eneke eta podokhep loisu. Oko okoloi ngolu aríg ém idak, silo ngolu ginger farming, orthat také aríg ém ngolu silo lédung. Sé édémpé léla ngolu aru édémpé ager ém sin mane ngolu, ongka lockdown do ngolukké ager singapkang holeo ngolu tothapi ngolukké oikkomota to mane, khomota to mane eri diya nai, ngolu silo édémpé sila agerém gerdung. Odokké ngolu sé:koi porila:ma nam ko: kídí:dém, sé:koi kitap ko ngolu rébidung, sé:kom যে ngolu তেনেকৈ এটা সম্বৰ্ধনা জনাইছোঁ। Ngolu 20 January do ngolu সাতজন মানে কৰ্মসফলতা বা মেধাৱী ছাত্ৰক মানে ngolu সম্বৰ্ধনা জনাইছিলোঁ। তাত ngolu কিছুমান এনেকে বোলো সহায় সহযোগিতা কৰিছোঁ, আৰু চাৰ্টিফিকেট প্ৰদান কৰিছোঁ। তেনেকে আমি কৰি যাম, আৰু silo ngolu sé ginger farming sim মানে ngolu modung, ngolu যাতে যেন মানে ngolu édémpé সমাজত du:né নিম্ন অৱস্থাত থকা মানুহবিলাকক বা tani: kídí:dém ngolu aiko ila:nam lagangé. Poriné omma:ng kídí:dém উৎসাহিত কৰিবৰ কাৰণে ngolu, sé ngolu 17 জন member é ngoluké প্ৰত্যেকজনে মানে BA pass né, higher secondary pass né, matric pass né, প্ৰত্যেকজনে ইয়াত poriné ngolu নিবনুৱা সমস্যা দূৰীকৰণৰ কাৰণে ngolu sin ইয়াতে মানে অলপ উপকৃত কৰিম আৰু ngolu sin মানে ভৱিষ্যত ngoluké নিবনুৱা সমস্যা কিছুমান দূৰীকৰণৰ কাৰণে কিছুমান মূলধন গোটাই আৰু ngolu কিছুমান édémpé আকস্মিক মানুহৰ দুৰ্ঘটনা হ'ল, তাতো ngolu কিছুমান এনেকে টকা সহায় কৰোঁ, ngolu পইচাটো আকৌ তেনেকে আমাক আকৌ ঘূৰাই দিয়ে। তথাপি খন্তেক সময়ৰ কাৰণে হ'লেও আমি édémpé 3000, 5000 এনেকে আমি হেল্প কৰিছোঁ, হেল্প কৰি পেলাই যাতে যেন মানে হস্পিটেলত মানে পোৱাকে ngolu এনেকে সহায় কৰোঁ। তাত কোনো এটা আমাৰ টকাৰ মানে মূল্য একো নোলোৱাকে ngolu আকৌ édémpé এমাহ দুমাহ পাছত আকৌ বোলো সুবিধা হ'লে ঘূৰাই দিয়ে। অৰ্থাৎ goruko kolama, porokko kolama, পটককে মানে এইটো পইচা মানে invest কৰিব নোৱাৰে। ইয়াৰ কাৰণে ngolu মানে বোলো হস্পিটেললৈ পোৱাকে ngolu এনেকে এটা ngolu কৰি আহিছোঁ। এনেকে কৰি পেলাই আজি আমি 2024 চনৰ আজি মানে 28 তাৰিখ দিনাই, 28 এপ্ৰিল দিনাটো আমি এনেকে এটা ginger farming আকৌ আমি প্ৰস্তুতি কৰিছোঁ। ইয়াৰ মানে, ইয়াৰ যিটো উৎপাদন, এই উৎপাদনবিলাক ngolu কৈ গৈছোঁ যে মানে édémpé সমাজক কেনেকে চলিব লাগে, সমাজক কেনেকে solila du:pé lagilang, édém মানে ngolu কৰি আহিছোঁ। আৰু ngoluké মানে আৰু নিজে ngoluké স্বাৱলম্বিতা, আৰু মানে স্বাৱলম্বিতা means অৰ্থাৎ মানে কিছুমান মূলধনো আমি গোটাই পেলাই প্ৰত্যেকজনৰ ল'ৰা-ছোৱালী পঢ়া-শুনা যিকোনো ক্ষেত্ৰত আমি সহায় সহযোগিতা কৰিব পৰাকে ngolu এইবিলাক কাম কৰি গৈ আছোঁ। আজি আৰু ngolu এনেকে পদক্ষেপ লৈ থাকিম। Ngolu জীৱনত ngolu পদক্ষেপ লৈ থাকিম না ngolu প্ৰতিশ্ৰুতি কৰিছোঁ। আৰু ngolu এইবিলাক এনেকে ngolu মাজে মাজে এইবিলাক কাম কৰি থাকোঁ। Acha, so, take arík idung i, sé kei bigha itun? Sé ngoluké 1 bigha ko besi dak. Sé take arík sé. So noluké koros édítko gídun? খৰচ ngoluké ইয়াত মানে গৈছে কমচে কম মানে 8000 মানৰ খৰচ হৈছে। নিশ্চয় ngoluké ইয়াত 30,000ৰ মানে 30,000 বা 40,000ৰ মানে আমি উৎপাদন হ'ব। কাৰণ এতিয়াও নতুন মাটি হয়, এতিয়া ngolu নিশ্চয় ইয়াত উৎপাদন হ'ব বুলি ngolu আশা কৰিছোঁ মানে। Acha, iyan notun mati osotu airu é:ng asiné kadung. So, aro nolu odokké:sin oko oko planning ém la:tun, arík inam oko oko planning ém la:tun, okkom ja aro ila ma:tuné, ajjo:ko lubi ka:ng kété. Acha, ঠিক আছে, ngolu édémpé ngolu যোৱা দিনবিলাকত মানে ngolu okayé ngeli bari ém idung, ngolu aro bogori, ngolu mane bogori ngoluké bagan dung, ngoluké okai, Taku do:lu:do ngoluké bogori bagan dung. Odo ngolu এইবাৰ মানে ngoluké 74,000 ko ngolu mane poisang ém lab to, ngolu édém aku ngolu deposit কৰিছোঁ। Édémpé ngolu lau ém sin ngolu léla supak mane degem kotobo, নতুনকৈ লাও একদম যেতিয়া 20 টকা হৈছিলে, ngolu এতিয়ালৈকে মানে 26,000 টকাৰ মানে ngolu এতিয়া মানে ngolu লাও বিক্ৰী কৰি পালোঁ। গতিকে ngolu এইবিলাক পদক্ষেপ লৈ পেলাই ngolu সমাজত থকা মানুহবিলাকক বা সমাজত থকা নিম্ন ছাত্ৰবিলাকক কেনেকে উৎসাহিত কৰিব পাৰিম, ngolu এতিয়া চাকৰি বাকৰি kama, ngolu প্ৰত্যেকজনে opan éra:lokké tani: poriné, tani: হিচাপে ngolu মানে, ngolu sin নিজে স্বাৱলম্বী হ'বৰ কাৰণে ngoluké নৱপ্ৰজন্ম হোৱা মানে ল'ৰা-ছোৱালীবিলাকক বোলো আকৌ পুনৰ ngolu mane ainé tani:pé ila:nam lagang, ngolu এইবিলাক কামটো কৰি গৈ আছোঁ। Okay, so nolu appíng arígém idagam tohi. Nolu supakpé édítko kapé tani:ém ka:dumsuladun ba édítko উৎসাহ উদ্দীপনা দিছে, édém no ajjo:ko lubiyé né ba okainam du:mílo. অ'। Ngolu তো édémpé উৎসাহ উদ্দীপনা ngolu দিয়া দৰে আছে, odokké ngolu প্ৰত্যেক কামবিলাকে ngolu হয়তো অনলাইনত দিব পৰা নাই, হ'লেও অফলাইন হ'লেও ngolu কিছুমান মানুহ কাম কৰি গৈ আছোঁ। Ngolu কিছুমান মানে চিৰৰোগীয়া নিচিনা বেমাৰত হৈ থকা মানুহবিলাককো ngolu এক দুই পইচা হ'লেও